Om Swastiastu. Inggih alit-alit makasami, kacunduk malih sareng Bapak Ngakan Putu Abdiana indik pepelajahan bahasa Bali. Nah, rahina mangkin Bapak jagi nlatarang indik anggah-ungguhing basa Bali. Anggah-ungguhing basa Bali puniki nika kaepah dados papat. Sané kapertama nika basa alus, sané kaping kalih nika basa madya, sané kaping tiga nika basa andap, sané kaping empat nika basa kasar. Sané kapertama inggih punika basa alus. Basa alus punika basa Bali sané rasanipun alus, kaanggén mabaos ritatkala pangawit atur, kaanggén olih anak sané linggihnyané soran ring sang sané linggihnyané singgihang, sakadi mabebaosan sareng catur guru, panglingsir, prajuru adat, pejabat, taler sareng sang sané durung kauningin. Nah, artinya di sini bahasa halus itu bahasa Bali yang rasanya halus. Halus bukan berarti makhluk halus ya. Halus di sini rasanya halus dipakai saat mengawali pembicaraan kepada orang yang lebih dihormati atau yang lebih tinggi kedudukannya dari kita. Seperti bicara kepada catur guru, misalnya guru pengajian, guru wisesa, sekadi berbicara dengan penglingsir, para tetua, prajuru adat, kepada pejabat, juga saat kita berbicara kepada orang yang belum kita kenal atau kita ketahui, pasti kita memakai bahasa alus. Nggih. Nah, bahasa alus puniki kaepah dados tetiga. Pertama, bahasa alus singgih, ané kaping kalih alus sor, kaping tiga alus mider. Alus singgih punika basa sané kaanggén matur ring sang sané kasinggihang, sang maraga suci, catur guru, sang ngambel jabatan. Nah, maksudnya di sini yaitu bahasa halus yang tingkatannya lebih tinggi yang dipakai pada saat berbicara pada orang yang dihormati, seperti Ida Pedanda, itu kan maraga suci, habis itu catur guru kepada guru pengajian, ibu bapak guru di sekolah, atau sang ngambel jabatan, artinya di sini kepada pejabat. Pejabat kan dihormati, jadi kita mesti berbahasa alus singgih kepada beliau. Sané kaping kalih, alus sor. Alus sor di sini basa sané kaanggén ngasorang raga utawi ngasorang anak tiosan, sangkaning linggihnyané patut kasorang. Nah, artinya di sini digunakan untuk merendahkan ketika kita tidak menganggap orang atau lawan bicara kita itu sebagai orang yang dihormati. Nénten alus sor. Nah, sané kaping tiga alus mider. Alus mider puniki bahasa sané nyinggihang sang sané patut kasinggihang miwah ngandapang sang sané patut kaandapang. Artinya di sini digunakan untuk ketika kita berbicara dengan orang yang dihormati atau berbicara dengan lawan bicara kita tidak lebih tinggi daripada kita. Nika nggih, nika bahasa alus wénten tetiga, alus singgih, alus sor, alus mider. Nah, mangkin conto lengkara basa alus. Conto lengkara basa alus singgih, alus sor, alus mider. Alus singgih, contonyané Ida Pedanda sampun ngrayunang ring perantenan. Titiang lunga ka Badung. Ida Cokorda sampun matangi. Conto alus singgih puniki riki ngrayunang taler perantenan. Ngrayunang nika pateh kadi ngajeng, perantenan pateh kadi paon atau dapur. Ring lengkara kalih, kalimat kedua ini lunga. Ida Cokorda sampun matangi, riki wénten matangi, artinya bangun. Nah, mangkin alus sor. Contonyané titiang mawasta I Putu Panji. Pekak ipuné sampun padem. I bapa nunas ajengan akidik. Nah, niki wénten kata mawasta. Mawasta nika termasuk ke dalam alus sor. Nggih, ten dados pesengan. Pesengan nika masuknya ke alus singgih. Pekak ipuné, nah, niki wénten ipun, ipun itu pasti termasuk ke dalam alus sor. Jika ada kata ipun, sudah termasuk dia ke dalam bahasa alus sor. Nggih. Nah, mangkin alus mider. Contonyané dané sané madué toko emas punika. Titiang nénten uning cara nyurat aksara. Ida dané bénjang mangda rauh ka balé banjar. Nah, riki wénten kata dané. Asalkan sudah berisi kata dané, pasti dia termasuk alus mider. Nggih, begitu juga ida dane. Ida dane ini bukan termasuk alus singgih ida. Dia berbeda. Dia termasuknya ke dalam alus mider. Ida dane. Niki disambung. Sampunang dipisah. Nggih. Nggih, punika contoh lengkara basa alus. Nah, sané selanturnyané basa madya. Basa madya puniki basa sané kaanggén ring sajeroning kulawarga, rikala mapupul miwah yéning wénten pasawitran sané rumaket pisan. Artinya di sini ialah basa madya ini bahasa yang dipakai dalam keluarga ketika kumpul utawi dipakai saat yéning wénten pasawitran, saat ada kerabat atau saudara yang dekat, dekat sekali dengan kita, nggih. Nika basa madya. Contoh lengkaranya sakadi puniki. Beliné lakar madaar nasi. Mai ajaka malali kemu. Ampun suwé tiang meneng riki. Nah, ini termasuk basa madya. Basa yang biasa dipakai dalam keluarga. Nggih, keluarga atau sahabat, teman dekat, seperti itu, nggih. Nah, basa andap. Basa andap patuh taler kabaos basa kepara. Inggih punika basa sané sampun lumrah manggé ring pakraman. Di sini basa andap itu sudah lumrah dipakai oleh masyarakat. Contoh lengkaranya ini, cai lakar kija to Yan. Nah, di sini cai itu sebenarnya termasuk bahasa kasar, tapi karena sudah lumrah kebiasaan masyarakat, biasanya kan cai atau cang itu termasuk bahasa andap, belum termasuk bahasa kasar dia ya. Nah, yang kedua, iba ja malunan, awaké ja nuutin uli duri, melahang ngaba déwék Luh. Nah, niki contoh lengkara bahasa andap. Jadi, bahasa andap itu bahasa yang sudah lumrah dipakai dalam masyarakat atau bahasa keseharian dalam masyarakat. Selanturnyané sané kaping untat inggih punika basa kasar. Nah, basa kasar puniki basa sané kaanggén ring tatkala gedeg, magerengan, taler kaucapang ring sajeroning sarwa buron. Artinya di sini basa kasar ini dipakai pada saat marah, bertengkar, dan saat diucapkan ke binatang. Rata-rata basa kasar kan biasanya diucapkan binatang. Nah, contoh lengkara di sini, bungut siapé sing mareren notol. Ini termasuk bahasa kasar bungut karena disampaikan ke binatang. Jadi nggak mungkin cangkem siapé. Kan nggak mungkin begitu ya, apalagi bibih siapé. Rasanya berbeda. Cocoknya itu untuk binatang, dia bungut. Bungut siapé sing mareren notol. Cicingé suba notol, misal seperti itu nggih. Nah, contoh keduanya melahang cai mapeta. Nah, ini sangat kasar. Mapeta itu kasar sekali. Nah, yang contoh berikutnya, céléngé suba maan ngamah. Nah, céléng suba maan ngamah. Jangan céléng suba maan ngajeng. Salah ya. Untuk kata ngamah itu bahasa kasar. Diperuntukkan untuk binatang. Seperti itu. Nah, berikut contoh-contoh kruna. Contoh-contoh kruna dalam bahasa andap, bahasa alus sor, alus mider, alus madya, alus singgih. Niki wénten pesu andapnya, alus sornya tetap pesu. Alus midernya medal, alus madya tidak ada, alus singgihnya mijil. Itu juga adan, nama bahasa Indonesianya, alus sornya itu wasta. Nah, kayak tadi, wasta, titiang mawasta I Putu Bali. Misalnya seperti itu, wasta itu termasuk di alus sor. Alus mider tidak ada, alus madya tidak ada, alus singgih, nah, niki parab utawi pesengan. Nomor tiga, tendas. Andap nika tendas, alus sornya sirah, mider tidak ada, alus madyanya duur, alus singgih prabu. Nah, miwah contoh-contoh kruna sané lianan. Mangkin alit-alit wacén contoh-contohnyané puniki nggih. Inggih asapunika prasida antuk Bapak lantaran indik anggah-ungguhing basa Bali. Yéning alit-alit wénten pitakén, dados komén ring kolom komentar ring Classroom, utawi dados alit-alit chat Bapak ring W A. Nggih, punika pepelajahan indik anggah-ungguhing basa Bali. Sineb Bapak antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.